Hello, brother. Today, Today I get some fish. This one, you see, very beautiful. And this one, very young boy. It is young boy. And it's a girl. Ooh. Girl. Ooh. Ooh. And some of them are here too. They follow one another. And this one, the big one. Okay, brother, thank you. Thank you. ဒီကောင်လေးက ဒီပေါ်ကြည့်ပါဦး။ ဆရာ ကျွန်တော် ဒီမဲမဲလေး ဒီမဲမဲ ထုတ်ခိုင်းမှုတဲ့။ ဒီမဲမဲက ဆေးဘဲတော်ဝင်လေးတဲ့။ 1 TV 1 TV လာလိုက်ပြီ ချစ်ချစ်လေး။ Pa ma kio be. Yaꞈ puiˉ nawˬ maˇ pfuhˇ laˇ k'o leh ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ la yoˬ. Yaˇ biˇ laˇ yoˬ. Biˇ ve heˉ g'a tiˉ k'o, nawˬ chi hk'aw yuˬ k'oˆ laˇ k'o biˇ ve heˉ. Hk'a dehꞈ mehˍ yaꞈ puiˉ tiˉ-oˬ leh, k'oˆ daꞈ ji daꞈ hk'e le le. Teˇ pawˆ hk'a jehˇ vaˇ k'oˆ daꞈ ve. 30 cawˬ la ve yaꞈ puiˉ ngaˇ teˇ teˇ, noˆ k'aꞈ hk'a biˇ-a, ngaˇ teˇ teˇ. Yaꞈ puiˉ leh 30 cawˬ hpaˆ g'a ve ngaˇ. Pa kehˬ teˇ deˇ oˇ nyi-a, pa mawˇ ve pa kehˬ cawˬ oˇ nyi. Ngaˇ shehˆ cawˬ, ngaˇ aˉ pawˇ ve cawˬ. Hto po hto po hto oˇ nyi, oˇ nyi pa mawˇ loˉ. A ma k'oˆ le chi, pa mawˇ loˉ yoˬ. Pa mawˇ loˉ yoˬ. Pa pu, pa mawˇ. Pa pu, pa mawˇ. Ngaˇ teˇ teˇ le. Pa pu loˉ. Chi ma ve saˍ laꞈ loˉ te ve la leh bawˆ caꞈ laˇ ve nyi. Aˉ pawˇ ngaˇ loˉ daꞈ jaˇ, aˉ pawˇ ngaˇ loˉ cheu teˇ hkeh g'a ve. Aˉ pawˇ ngaˇ loˉ le. Oˇ cheu kaꞈ cawˬ la le, aˉ pawˇ ngaˇ mehˍ. Awˬ shiˍ laiˉ laiˉ maˍ ve le. Awˬ shaˍ mehˍ jaˇ ve, awˬ hk'e lehꞈ ve, a heˆ ni oˉ k'oˍ chi awˬ shehˉ shiˍ teˇ deˇ ve ne. Awˬ chi beˆ tawˆ leh haw ca k'o teˇ mehˆ ve teˇ mehˆ ve awˬ shehˉ laiˉ laiˉ hinˉ g'a ve yoˬ. Ngaˇ chi hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˇ g'a jaˇ mehˍ. Chi mehˍ la ve saˍ laꞈ teˇ moˍ. Meuˇ hk'aw ceh chehˇ leh bon ceh maˍ puiˉ ve maˇ heˆ law. Hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ ngaˇ ca caꞈ jaˇ ve heˉ ngaˬ nyi lehˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ tiˉ awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ heˆ law. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e piˇ, Peˍtruˆ tehꞈ ma law mehˍ. Awˬ meh Pawˇluꞈ meh-a leh awˬ kanˉ Peˍtruˆ kanˉ te-a ve nyi. Ca nga ve maˇ heˆ. Awˬ nyi aˉ nyi aˉ htaˇ ve hk'a peu-eˬ hpaˆ baˬ leh, aˉ nyi aˉ goˇ ve, viˇ oˬ ve goˇ ve awˬ shu taˍ leh, awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ te chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ mvuhˇ chi hpeꞈ peuˬ-a laˇ k'o lehˬ, k'awꞈ huˉ goˇ ve nyi. Awˬ hk'e maˇ yuˬ baˬ ve mehˍ chi lehˬ, hk'e te guˇ-a leh, te guˇ-a leh hk'a dehꞈ peuˆ mui-a leh, hk'a dehꞈ hu caˇ tuˬ te-a ve mehˍ. Ngaˇ teˇ teˇ, Laˇ huˍ yaˇ g'a te-a ve hk'e k'ai nyi. Chi mehˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ la leh ngaˇ ca caꞈ laˇ ve nyi. Ca caˇ a peuˬ. Heh puiˉ hk'aw ca caˇ a peuˬ. Aˉ hk'aw k'awꞈ te peuˬ ve oˇ nyi awˬ kui. 30 กิโลกว่า เป็นแห้ง ปลาแห้ง นี่อาจารย์ที่เชียงใหม่มาเที่ยว Check jaˇ mehˍ. Before and after. Before and after.